Komrattakı Dmitriy Mavrodinin adına liţeydä geçti çok beklenän yortu, Gagauz etnografiya muzeyin açılması. İdeya kurmaa muzeyi çekiler gagauz dili hem literatura üüredicisindän Barban Stepanidadan. Bu ideya gerçeklensin deyni ona yardımcı oldular Ekaterina Mutkogla hem Svetlana Sivogla. Bir ayın içindä toplandı türlü evelki tertiplär, angılarını getirdilär üüredicilär, üürencilär, okulun izmetçileri, kasabanın yaşayannarı. Kendi bol vakıdını onnar verdilär muzeyin tertiplemesinä. Bu muzeyä topladık materialı pek hızlı. Uşaklar getirdilär, kim ne buldu evdä, kendi babularından. Bizä pek yardım ettilär karılar, angıları işleerlär burada şkolada. Onnar pek çok eski işleri getirdilär. Eski portret tä getirdilär, eski tertipleri dä getirdilär. Saa olsun bizim üüredicilär dä, angıları bir tarafta kalmadılar, onnar da çok işleri getirdilär. Hepsini topladık damna-damna. Da te bu takım bir ayın içindä bizdä oldu bölä gözäl muzey. Ama inanêrım, ani ileri dooru da bu iş olacek, gidecek. Da bizim muzeyimiz taa dolu olacek. Pay aldı hem çok organizaţiya kıpımnarını geçirdi liţeyin başı Maksim Bolgar. O verdi bir oda muzey için hem kısa vakıtta barabar okulun işçilerinnän tertipledi onu. Bizim okul bu muzeyi topladı, savaştı toplamaa, düzmää hem açmaa bir ayın içindä. Biz verdik, uşaklar, çok üürencilär, üüredicilär hem işçilär getirdilär evdän, naş vardı, naş kaldı maallerdän, onnar da evlerdä getirdilär herbir iş, ani katılêr istoriyaya. Bizim maallerdän topladık, yaptık bir gözäl klastan, yaptık bir büük içer, orada iki baş sayılêr, bir büük baş hem taa küçük baş. Yanında var her işlär, angıları bizi getirer uzak istoriya, nicä yaşardı bizim dedelär. Muzeydä var iki baş, büük baş hem kuhnya. Kurucular maasuz yaptılar bu muzeyi, esaba alıp gagauzların tradiţiyalarını. Bu gözäl başlarda korunêr dedelerimizin anmakları, ama folklor hem kolorit çevirer bizi geçmiş zamana. Muzeyin tertipleri toplandılar herbirindän, kim sayêr, ani Dmitriy Mavrodi adına liţeydä lääzım olsun bölä bir gagauzların tarih köşesi. Bän sayêrım, ani her şkolada lääzım olsun ölä muzey, çünkü ölä biz aklına getireriz bizim ana-bobaları hem onnarın tradiţiyalarını. Bu yortuya katıldılar Bilim merkezin Mariya Maruneviç adına işçileri, Dmitriy Mavrodi adına liţeyin üüredicileri hem üürencileri, Çadır kasabanın gagauz moda teatrunun genç kızları hem kolektiv Kolay sesleri. O zaman hayır olsun hepsinizä sizlerin. Konuşalım biraz gagauz dilindä. Biz büün büük sevinmeliklän kablettik sizin teklifinizi. Sevindik ki hem bizim için, hem sizin için dä. Neçinki bizim baalantımız Mavrodi adına okullan çoktan başladı. Bän bilerim, ani burada çalışêr açık ürekli, cömert üüredicilär. Bilerim, ani burada musaafirli, çalışkan, havezli, üürenmeyä havez uşaklar var, üürencilär. Ve büün gördüynän bu sizin zaametinizin, deyelim, sonucunu, çok sevindik. Ani bizim hiçbir şüpemiz dä yoktu, ani sizin okulunuz ilk sırada katılacek genişletmää gagauz dilini hem kullanmaa onu her erdä, ne kadar, neredä sade varınca kullanasınız. Üüsek notaladılar muzeyin kurucuların işini pay alannar. Büük havezlän onnar oturdular, siirettilär hem seslediler gagauz dernään sözlerini, masallarını, türküleri hem avaları. Tatyana Dobrova, Födor Çakusta, Artöm Topal, GRT haberlär.